Shalom, salam dalam kasih Kristus. Bulaka na kaloga walongu lai duna Mauri Yehu, ita paraga balika la'na yayi ta waingu egi ati, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ada dipa bata rangu ya na pulu line Mauri, medika namu kata habaya. O Mauri ma, maringu na ati ma, ka marangu ya na pulu limu, na mabiha, na mamadi ya. Buoga ma ati ma manudu, ka makeri ya na pa wuku mu. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walongu ta kitab Amsalu, ta kawodu 9 tadalaru na haingina 7 tadalaru na 12 dana. Na parenungkan da la'na yayi walongu ta buku Wasiat, na majudulna Ka Maika Ta Lii Panaungu. Na kitab Amsalu ta kawodu 9 tadalaru 10 na, na mawinangu: Na wunangu manyakatu yaya ka duna na mamadautanya Mauri dangu na mapatadanya na bihana. Oli dadi buha, na pengu waingu kitu da, yaya na pa wuku da. Yaya na pa wuku da ya. Taka na pengu na ati da abi bata heli. Mauri na woda ka duta kaloga bata patadanya gane ya na pa pamanu da. Taka na pa pamanu da yayi duna, atawunga ngka na makalungu. Katanoi jala ngka na pa, katanoi jala ngka na pa tada hupuna. Widang. Taka gane ya na madadi lai duta ta hupu daungu yayi. Engu tuna walongu taka wunga daungu. Taka batauna mede kata padona ja. Beya na makalungu waingu manyakatu da. Kata padonanya. Dang kata le'be ya na mada makalungu na pa dapo wukune Mauri. Tadalu pulu line Mauri la'na yayi, kata toma ka gane ya na pa tuli nai Amsalu. Ana pangerangu ka. Hatau-hatau na mapadedinya na uma. Tadalu ban padedinya na uma, na wolunya na pata padedi waina na uma nau. Na kayeka ja datau da marijungu. Na kayeka ja datau na mdamu. Kama kolinya na pengu widang. Na mapengu manyakatu duna, na kolinya na duma. Talanga patomanya na pulu line i Mauri. Bawinanya. Hatau-hatau bana wuku kaya na pengu, na egi ati, ka anya ka ta ati na mamadautanya i Mauri awa. Yeya nau na kuhina. Na kuhina. Yeya nau na kuhina. Dangu bana patakanya. Na hangahu moruku da. Kana patabang jala kana pengu da. Kata kolinya na magaloli walongu lai duna. Hatau-hatau na mamadautanya Mauri, na patakanya na kalong atina, ta oli na patau. Tadalu patatonika na daungu yayi, dangu patahaganya, haga jalanyaka, na daungu na mabuongu. Atapakalu wiki balida. Atapawara wiki balida. Atapakaradak wiki balida. Waingu egi ati ga kukuk. Dangu kana ngahu hari pana daudeya na ati da duta. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Ta haga mu Mauri pamakaradaku. Hadidi karaha manyia ma bulu daba ma. Dangu na pulu limu waigana, kana tubu madungu, tadalu ati manyia ma hatau-hatau na malanga ranguya. Amin. Oli dadi buha, toma na utudu na paparaga da duta la'na yayi. Abi bula di kamu like, dangu ami subscribe. Mauri Yehu na mapadula da duta bulu daba da. Bersama YKB. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.